Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском валтӥсез бордысен. Ӵуказе нуналысен Ижкарын пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы ужзэ мытоз. Туэ со кыкетӥез луоз. Валтӥсь вераськон — диверсификация. Эскероно-а пиналэз туберкулёз висёнлы, лэсьтоно-а манту? Таӵе юанэз тросэз анай-атайёс сёто, уноез проба лэсьтыны пумит луо. 12 сюрс пумо книга, 91 миллион экземпляр. Таӵе лыдпусъёсын Удмуртия книга поттонни дауръем юбилейзэ пусъе. Яратон сярысь кырӟан чузъяськоз Кез ёрослэсь Элькуновидениын. Вожвылъяськонэ пыриськыны оскемын Юлия Третьяковалы. Ӵуказе нуналысен Ижкарын пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы ужзэ мытоз. Туэ со кыкетӥез луоз. Валтӥсь вераськон — предприятиослэсь ужзэс ожгар тӥрлык поттонысь граждан продукцие выжтон. Таӵе ужпум пуктэмын кун азьмуртэн. 2030-тӥ арлы оборонная предприятиосын поттэм граждан продукцилэн быдӟалаез 50 процентозь луыны кулэ. Озьы бере, Удмуртиысь предприятиослы тӥрлык поттонзэс трослы будэтоно, 31 миллиард манетозь вуттоно. Ватсалом на, оборонная предприятиослэсь ужзэс адӟыны быгатэ котькудӥз шаерын улӥсь но лыктэм куноос но. Пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэсь нуналзы улсын карысь кӧня ке интыосын адӟытонъёс радъяськозы. Одӥгез соос пӧлысь — ожгар техника. Таиз адӟытон радъяськоз Ижысь тымет дорын. Удмуртиысь укмыс адямиез янгыше уськыто йырез усыкмытӥсь суретъёсты лэсьтэмзы но вузамзы понна. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, кыкез соос пӧлысь ӝегатэмын Пичи Пурга ёросысь Сизяшур гуртын. Чапак отысь одӥгаз юртын соос наркотик лэсьтон лаборатория кылдытӥллям, нош вуззы интернет пыр вӧлмем. Ӝегатэмъёс пӧлысь вить адями Ижкарын улӥсьёс, ньылез Пермь шаерын. Соослэсь полицейскойёс 2 килограмм йырез усыкмытӥсь сурет талазы. Та дырлы уголовной уж ӝутэмын. Ӝегатэм муртъёс матысь 20 арзэ пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатозы. ОРВИен висисьёс уногес луо. Ортчем арня куспын черлазы 12 сюрслэсь трос улӥсьёс. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэ Роспотребнадзор. Уногес висисьёс Ижын, шоркарысь эмъюртъёсы 10 сюрс пала адямиос вазиськизы, соос пӧлысь ог 6 сюрс палаез — нылпиос. Роспотребнадзорын пусъё: секыт висемлэсь грипплэсь вакцина юрттоз. Та нуналлы прививка 150 сюрслэсь ятыр адями басьтӥз ни. Но вакцинациез тросгес 700 сюрс пала улосчиосмы ортчыны кулэ. Ӧнерчиос куро: прививкаосын ӝегано ӧвӧл. Эскероно-а пиналэз туберкулёз висёнлы, лэсьтоно-а манту? Таӵе юанэз тросэз анай-атайёс сёто, уноез проба лэсьтыны пумит луо. Но эмчиос пусъё: туннэ Удмуртиын одӥг но ӝыны сюрс адямилэн активной шуиськись туберкулёзэз вань. Арлы быдэ учётэ султо 600 пала улосчиосмы. Ӧнерчиос пусъё: манту со прививка ӧвӧл. Одӥгысен 7 аресозь пуктӥсьёс туберкулин, солы луыса шараяны луэ туберкулёз через. 8 аресысен кутскыса эмчиос диаскинтест лэсьто. Но та процедураослы пумитъяськисьёс пиналзэс мукет сямен эскерыны быгато, солэсь вирзэ басьто. Но таиз амал понна коньдон тыроно луоз. Озьы-а, тазьы-а, туберкулёзлы эскериськоно одно ик кулэ. Нылпи садэ, кылсярысь, справкатэк пиналэз уз басьтэ. Элькун тӧро Александр Бречалов Игра ёросысь пиналъёсын пумиськылӥз. Школаез йылпумъясьёс тӧролы сюлмаськытӥсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Таӵе пумиськонъёс пайдаё, озьы ик радъяськозы азьланяз но, ивортӥз Элькун тӧро. Озьы Играысь пиналъёсты тужгес сюлмаськыто дышетонэн но эм удысэн герӟаськем юанъёс. Много вопросов про образование, про здравоохранение. Мне очень понравилось. Им через там пять-шесть лет принимать решения, делать новые проекты, общественные или бизнес-проекты, идти во власть, работать на предприятиях наших. Поэтому это общение было не в формате «я знаю всё, вам щас расскажу и научу». Нет, для меня это очень полезно, абсолютно. Озьы ик Элькун тӧро эскериз, кызьы мыно тупатон ужъёс Игра ёросысь нылпиослы чаклам эмъюртын. Со сяна тодматскиз Эшъяськон юртысь выль кинозалэн. Федерал проект чотын татын туала оборудование басьтэмын. Ар пумозь таӵе залъёс усьтӥськозы Сарапулын, Глазкарын, Кизнерын но Ярын. Туэ Удмуртиысь каръёсын но ёросъёсын жуг-жаг люкан 400 площадкаос лэсьтэмын луозы. Со сярысь ивортэ кылем-мылемъёсты поттонъя улосвыл оператор. Но мешокъёсын жуг-жаглэсь нуллэмлэсь быдэсак мозмытӥськон понна элькунамы 6 сюрс сыӵе интыос лэсьтыны кулэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкырт гурт котырын улӥсьёс уг дырто на мешокъёслэсь мозмытӥськыны. Но одӥгаз гуртын контейнеръёсты туж возьмало ини. Иж-Забегаловоын, кудӥз уло гуртын постоянно, соос тоже, шуо, мешокен нуллоно. А кудъёсыз сад-огородъёс, соос, шуо, ми ум вуиське со нуналъёсы поттыны, куке нуо татысь жуг-жагез. Соослэн потэ, соослы мед площадка лэсьтозы но контейнермес пуктозы шуса. Сэре вераськимы, кин нуллэ милесьтым жуг-жагез соосын. Соос шуизы, ми каллен вань гуртъёсы пуктомы площадка но, контейнер но. 300-лэсь трос улон юртъёсты выльдозы туэ элькун программа чотын. Нош кыӵеесь соос луозы, малпаськыны чектӥзы нылпиослы. Пиналъёс пӧлын вожвылъяськон элькунамы куинетӥ арзэ ортче ни. Нылъёс но пиос суредало, пӧртэм пумо ужъёссэс лэсьто «Мой дом, моя крепость» нимам конкурс улсын. Туэ мылкыд карисьёс туж трос луизы. Фондэ быдэс элькунысь 100-лэсь ятыр ужъёс вуизы. Устоосызлэн авторъёссы цирке ӧтён билет басьтӥзы. Вязьма дорын поисковикъёс бомбардировщикез шедьтӥзы. Уж кагазъёсъя тодӥзы экипажен кивалтӥз Аркадий Лисин. Ожгарчи Удмуртиын вордӥськемын. Та лётчиклэсь гожтэтсэ чыжы-выжыосыз берлозэ 42-тӥ арын басьтӥзы. Бӧрысь Аркадий Лисинэз ивортэк быремъёс пӧлы пыртӥзы. Та ожгарчи вордӥськиз Воткинскын, дышетскиз лётчикъёсты дасясь Ижкарысь школаын. Войналэн нырысетӥ нуналъёсаз ик сое басьтӥзы фронтэ. Берлозэ омыре ӝутскиз Вязьма дорысь немец аэродромъя ивор люкан вылысь. 21-тӥ пӧсьтолэзе экипаж ӧз берытскы. Поисковикъёс самолёт усем интыысь шедьтӥзы утиськем уж кагазъёсты но. Ожгарчиослэсь лысьӧмъёссэс ватӥзы Вязьма улосысь Богородицкое поле мемориал огъетэ. 12 сюрс пумо книга, 91 миллион экземпляр. Та лыдпусъёс «Удмуртия» книга поттоннилэн 100 ар ӵоже ужез сярысь верало. Туннэ издательство быдэс кунысь йӧскалык книга поттонниос пӧлын тужгес устоез луэ. Кыӵе вормонъёсын пусъё татын ужасьёс дауръем юбилейзэс, Лена Слесарева вералоз. Асьме туж тунсыко егитъёс вылэм. Озьы. Да, филология, Елена Филогеновна, да, туж сыӵе. Аспӧртэмлыко. Мон аресъёслы валантэм вал нырысь, валантэм вал мон аресъёслы но. Берло мон сое дунъяны дыши. Ну, шуг-секытэз тоже, гожъян манерез со, кыӵе ке со знакъёсыз ӧвӧл со. Та нуналэ одно ик история кылёз. Книга поттонниын удмурт кылбуръёсъя но прозая антология бордын ужало. Отчы сизьымдон пала туала авторъёс пырозы. Бадӟым уж, бадӟым дауръем юбилей азьын. Та дыр ӵоже издательствоын 12 сюрс пумо книга, 91 миллион экземплярен поттэмын. Нош кутскон сётэмын 19-тӥ арын, куарусён толэзе, удмуртъёслэн Сарапулын ортчем куинетӥ съездзы бӧрсьы. Азьло чырмыт ужало вылэм, кылсярысь, Выль арозь ини юнматэмын вал издательстволэн кивалтӥсез, со луиз Кузебай Герд. Нош южтолэзе, 1920-тӥ арын, потӥзы ини издательстволэн ньыль нырысетӥ ужъёсыз, мар-а шуоз. Соос пӧлын вал агитлистовка «Помогите фронту» нимаськиз со. 20-тӥ арын ик потӥз туж тунсыко книга, «Песни вотяков Малмыжского уезда» нимаськиз со, бичасез, радъясез вал ачиз Кузебай Герд. Тани Николай Васильев, «Ой, тӥ чебер нылъёс» кылбурлэн авторез, тани Пётр Михайлович Яшин, «Удмуртия» издательстволэн кивалтӥсез 70-тӥ аръёсы, тани Геннадий Дмитриевич Красильников, тодмо писатель. Та видео 50 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Соку издательствоын туж кужмо коллектив ужаз. Али кадь. Но туэ арен ӵошатоно ке, соку трос лыдын гес ужасьёссы вал. Та нуналлы книга поттонниын 10 адями гинэ. Но вормонтэм уж соос понна ӧвӧл. Со сярысь ик верало данъетъёссы но. Туэ «Красная площадь» фестивальысь куинь дипломен но тау карон гожтэтэн бертӥзы. Кыкез данъет «Удмурты. Тайна тамги» книга понна. Экспертъёс дорам лыктыса ик верало, кимес кутса ик верало. Вот тӥ пе одӥг герӟетын кадь пе мынӥськоды: и редакторез но, и дизайнерез но, и фотографез но, валтӥсез мынам со удмурт калыклэсь, мукет калыкъёслэсь со чеберзэс, аспӧртэмлыксэ возьматыны мукет калыкъёслы, малы ке шуоно, мукет интыосын, мукет элькунъёсын сыӵезэ ӧвӧл ни. Сыӵе удмурт калыклэн кадь киужъёсыз, удмурт калыклэн кадь куиськонъёсыз, удмурт калыклэн кадь историез. Огъя Россия бизнес-рейтинге «Удмуртия» книга поттонни Россиысь 5500 издательствоос пӧлын 31-тӥ интыын. Нош йӧскалык книга поттонниосты гинэ басьтоно ке, ньылетӥын. Вакчи дыр куспын туж секыт вераны дауръем историез, вормонъёсты, татын ужам адямиосты пусъёно. Но татын али но, котьку но валтӥсез лыдӟись, солэн дунъетэз. «Красная площадь» фестивальын, книжный фестивальын. И отчы туж тунсыко потӥз соиз, кунгож сьӧрысь калыкъёс милям книгаосын тунсыкъясько шуыса. Вот таиз книгамы тани, мон ачим монистоен, со удмурт монистоен отын. И туж паймизы сое адӟыса, лыктӥзы дорам. Книгамес адӟыса, Китае басьтӥзы, Шотландие басьтӥзы, озьы ик Уваровлэсь книгазэ, тужгес но паймонэз, нуизы Аргентинае. Та нуналъёсы книга поттоннилэн юбилеяз ӧтёнъёс печатласько ни. Суреддэс «Удмурт нылаш» дауръем пуссэс возьматэ. Со туэ печатлам котькуд книгае пыртэмын. Нош ӧтёнъёсты книга поттоннилэн вань эшъёсыз басьтозы. Бадӟым ужрад 26-тӥ куарусёнэ чакламын. Лена Слесарева, Александр Шарабоков, «Иворъёс». Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музей-юртаз виртуальный концерт-зал кылдоз. Со сярысь ивортэмын лулчеберетъя Россиысь министерстволэн сайтаз. Музей кунысь мукет 257 учреждениосын ӵош вожвылъяськонэ пыриськиз, вормыны удалтӥз 80-эзлы гинэ. Соос пӧлын Чайковскийлэн музей-юртэз но. Виртуальный зал лэсьтыны соослы одӥг миллион манет висъямын луоз. Кема дыр ӧз кыльы ни удмурт крезьгуро вожвылъяськон «Элькуновидение» дорозь. Туэ азьвыл аръёсы сямен ик устоез кырӟась, автор но крезьгурчи быръемын луозы. Та вакыт куриськонъёсты кутон мынэ на, заявкаосты возьмало 30-тӥ куарусёнозь. Нош ми азьланьтӥськом тодматонмес элькун вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёсын. Таяз радэ возьматонмы Кез ёросысь. Шур йӧлын бусы шорын будэ сяська, ошмес вулэсь музъем бордысь кужым люка. Сергей Ефремов «Элькуновидение» вожвылъяськонэ кык пол пыриськиз, быдэстылӥз аслэсьтыз кырӟанъёссэ. «Сяська ныл» но «Вуюись» ужъёсыз табере ӵем чузъясько «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсаз. Туэ Сергей Ефремов вожвылъяськонэ «Кырӟанлэн авторез» номинацие пыриське. «Элькуновидениелы» мон малпасько, что тань таиз песня туж кельшоз шуыса. Кӧня ке разнообразить кароз ӧвӧл, хоть и милям удмуртъёслэн сяммы, видимо, сыӵе, всё в миноре кырӟаськом, но таиз тоже в миноре луиз, но мон как бы старался, чтоб со весёлый мед луоз, чтобы... Яратон сярысь кырӟанзэ крезьгурчи оскиз егит нылмуртлы. Ужъюлтошезлы Юлия Третьяковалы. Со ужа Кез кар гуртысь «Леспромхоз» культура юртын, кырӟа но эктэ «Ӟардон» калык ансамбльын. Ик со кырӟа районын, ветлэ мукет районъёстӥ но кырӟаса. Соин ик куараез шулдыр, умой, удмурт сямен. Юлия Третьякова пумит ӧз луы. Кылем арын «Элькуновидение» со ветлӥз учкись луыса. Сергей Ефремов понна туж висиз. Соку ик нылашлэн мылкыды ӝутӥськиз ас кужымзэ эскерыны. Мынам ӧвӧл сыӵе цель-а, мар-а пуктэмын, чтобы вормыны. Мынам мылкыды кышканме перебороть, бен, вормыны кышканме и асме зӧк сцена вылэ потыны. «Элькуновидениелэн» концерт люкетэз ортчоз 19-тӥ коньывуонэ. Кельшем кырӟась понна куаразэ сётыны быгатоз котькуд учкись. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.